Oi, kasi ade ku mori kandake weki ke. La sanai-nai paha mbe'e ncau. Irae. Oh, no, no. Ini mah ke. Sanai ke paha mbe'e ncau si di au, lao rombe mpori. Irae, Ruma, kasi ja ade ku e. Irae, au si mpa ku di hombu. Irae. Irae, wara ka sawi to de. Ake ncau pa mori nahu sanai-nai, ma tonggu ncau kadale. Setengah made ku uru angi labo mbe'e doho ke. Pai mori kamana. Mbe'e la Maimuna ke ma kasusa mori nahu ke. Au najab da kapala hade si baru buam mbe'e ni. Ya pura wi'i nahu ke, ma tonggu ncau kadale ba ngaha ncau mbe'e sia. Lenga doho nahu ma caru londo di hal dou ne aka. E, sama pa da bae na mbe'e labo lenga nahu e. Wa'u de kana'e kadale nahu, pede wa'u ntau isi re, caru mai. Lo wija kadale lenga. Wunga ndake ke tiwara mena ma mai tonggu inga nahu. Pai da ai ni. Harus bal bual ku deri ni. Ai, made senang. Ala rongko. Ede, nge made. Irae, pana ja re. Irae, rombe ta dei aja, de wati. Nada askara. Kasi ja ade ku rombe mpori mbe'e. Apa yang mau guys? Bae, lembo ade sarumbu e, ne'e na ma bae sarumbu de. E, pi bicara e. De. Taho ra kombi de ni. Ta rombe wali. Irae, kabe. Irae, tabe bang sita kompo, ngapa mpori ke. Irae, tiwara mpori ke, ra ramba kadale tu. Apa ramba kadale tu. Irae, ede caru maru aba Man ro, na maru maki atau na maru mbocu ro? Kue, kue, kue. Woi, woi. Awe, awe, awe. Burung samu sematam coba tem ni. Ma mai maru atau mai tonggu kadale ita e? Eh, au di ganggu nahu ibadah. Urusan rawi dou ke. Kalau ganggu nahu ibadah, pai mau nahu. Untung made ni de. Tuh, ne lama nahu de. Iyo wati ra sa'e, iyo wati ra sa'e. De au si e. Nde, nde. Udah nai bo'e tuta mu ni, kurang aja. Eh, dosa taho mu di nahu re. Iba di bangke mu ni, sama jimba ya kami. Bangke na haju-haju. Wati ni aba Man? Kurang ajar itu. Santai sa'e, santai. Santai, santai. Pai mau lawan ku ni, bocor kepala. Itu ku kini ke made. Dewa raja matam tangki sa au nang de ni. Tangki ang nggomi ke. Mana ada batu kurang ajar di kali wali dam hu. De iyo, mamis be iya re. Ti japu wara ma iha ni, cuma na nginus satoi ake. Pai la'a wa'u tuta nahu ba wadu. Bocor berdarah kepala nahu ke. De tempe bune ma bocor si ni, irae de susah ro e. Iyo ni, sama mpa ade ku tuta nahu ke ba Honda ndi tempe. Ma lao tabe nggomi? De au si ma mai lampa tolo ni. Kani songko de, hoe, te ana sengka re. Iya. Kani tembe sama timba. De. Ma ne'e berlawan akhirnya. Kani sarowa kompo ya. Mana ada kani sarowa kompo, ca. De au si e. Kani baju bola re ba. Naju de pepa balas. Ma lao tabe nggomi? Au si mai lampa-lampa ara tolo, mai tio kadale kani. Kadale tabe nggomi ta ake, wara tolo mu ta ake? De wati de, kadale sama be. Oh, ma ne'e ma kananu mpanga pala nggomi. Kadale lebih tabe nggomi. Sama. Kadale nahu. Kapala hade mu, mai wes kadale nahu. Iya, nahu ra bade romo kadale ita ma ake sa'e. Ne'e kananu mpanga tolo nggomi, mbe'e da ntau tolo. Yang mbe'e la Muna wali pala nggomi. Di mai weha tau tau. Mai tio kadale mada, sa'e. Di tio kadale mana tau kadale mana? Ke nggomi mai tio nggomi. Wara dua si ntau mada, sa'e. Ntau budaya nggomi kadale dua. Iyo. Ntau kasama pa kadale ara tolo e. Oh, caru eli nggomi. Oh, wisuda kan nami eli nggomi kan ya? Oh, ndede wali pala. Nggomi kan bau mu. Nami ka re wa'u wisuda mu. Wara ma ne'e mai mpanga kadale dou. Irae, lain rahi ku ma doho dua daka, irae ganteng ja re. Ganteng banget e. Irae, mai ra, irae. Oh, nggambi ke kadale ke de. Mai ra. Huta lah, una rahi paka. Mai ra e, mai ra e. Irae, wara aba Feri labo aba Man ku ele ka, pasti na lepi la Muna. Irae, dengan senang hati Muna menerimamu apa adanya, dae. Let's go. Nah, ini tempat na. Kamu lah, Bang, mau kasih kadale nahu. Hei, ngango ja ra e. Cou si e? Irae, aba Man ku e, di ma bo'e kamau, ake aba Feri di ma bo'e pura. Ake pakai rima ni, kalau bangga bo'e mu ke. Irae, ai ja ra ni, bune haba mu sa'e ku? Nanti. Ita ma lao tabe ita de? De mai tolo e ni. Irae, mai. Irae, wati, irae. Mai pu. Irae, wati. Irae, mai, abang udah lama gak jumpa ini. Mai ra. Mai ra. Irae, wati, sere ade, irae, wati. Ih, na eli banci wali. Irae, wati. Ti loa, irae, ti cocok, mai ita. Irae, wati. Mai ra, aba Man de, mai ra, mai sa'e ku e. Mai. Tiam doho bangga weha kai rima na sama ngati rio. Irae, mai ra e, kone sabua ita de. E, lao ra aba Man e, lao ra. Iyo ra pa. Ma mau weha nggomi au de ni. Irae, mai ra e, kone sabua ita doho dua ke. Lao, lao, peso weki mu. E, lao ra aba Man e, lao ra. Nahu bangga bo'e, bo'e mu mau de ni. Ih, de wati tau lepa taho ma ke pa ma caru. Irae, bo'e mada aja, sa'e. Ya kondo jo kan bo'e nggomi. Mai ra e, jual mahal. Au ra ede di jual mahal. Cuy. Iya, iya. Mai ra ita rau ni. Eh, wati. Lao, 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 lao. Wati, mai ra. Lao. Mai ra. Lari, lari, lari. Mai ra sa'e. Lari. Kenapa? Bo'e apa tuh? Co. Bo'e mau, co. Kasa ja ra ita ke. Mai ra. Cengkum naru. Inventaris ke ti loa di kambora. Au? Inventaris. Notaris. Inventaris re. Mai ra sa'e ku e. Aba Feri de ni, mai. Irae, wati. Notaris au si? Inventaris. Lari ta pa mai na batu ba ake re. Mai ra. Irae, mai sa'e, nika labo mada, mbe'e ka mada pa ma so'o, ti bune na mada di ma. Salama dunia ahera. Mai sa'e, mai. Mai ra. Peso to rima. Kabatem hom tile. Mai ra, irae. Mai sa'e. Ti ca'u ku ya. Irae, te sone timba udi ke. Irae, mai pa ra e, bune pa ra. Ku ade mada ke. Ni ra pa mbe'e rau si mada ke. Lao, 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 peso weki mu. Sawai ja ra kone aba Feri rau ti cu sawai. Irae, wati. Lao, lao, lao. Lao, lao, peso weki mu, lao. Lao. Ya ando au, suan de lao, bene cuma mai hako jo ndai jo. De iyo, kamade mai hako na. Pai ni sisi asli ca, de au aki. De i. Sabu. Sabu tiri lalo na. Ai. Aki. Kai, kai. Oh, batu modal murah. Kau hako Pak Haji. Oh, iyo, wara Pak Haji dua de ni, batu, batu. Iyo. Muna, mai wa'u, mai wa'u. Tabune rahi e? Hei, mai wa'u, wei. Ara, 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 ara. Irae, sama atik bau. Ara, ara. Masuk ke mana tadi? Tadi au, depan temu kal kantin. Iya. Meo semporo. Mai wa'u, mai wa'u. Wara mone dou ede re compa tangi lao. Irae, mone be wali, wara ro? Wara dou ede. Aina bade ba aman. Ganteng ja ro? Irae, irae. Ganteng, mai. Ganteng ni. Batu nami. Irae, ganteng. Irae, ganteng, ganteng, oke. Wi'i wa'u take mpori mada doho, pahata mbe'e re, pentina caru eda angi lao tai. Iyo. Rahi dou apa pun ni. Irae. Tenang, duda ka. Duda. Pala potong kaki sia ka. Irae, kone na mboto piti rau, mboto piti mada ti bune na mada. Lampa. Mai ra, pandona ki. De. Irae, mai pre. Lampa. Teka ja ari take, mai. Ake ku La Muna ma ngupa mone. Irae, ake ja mata kapang. Irae, lampa ra. Pak Feri. Irae, jauh Muna. Ake oca mata. Baur, kan? Ungampe mu mone na. Iyo, kamana. Dai, hamu tak perlu pulang. Hah? Paling asam ita ke. Tinju mau selalu adem deh. Mau dong ditinju. Nah, kodo. Mai ra. Ranu masa sa ranu mau imangge de. I mau. Doho ma ngango daka. Inae. De harim be wali mena La Feri a. Ai, de gaga harim ai. Pak Aji. Woi. Ta be ita re? Ara ake, woi. Na Aji. Na Aji wa. Irae. Kalau ore, kena re sante ba. Tisara makawi na. Wati. Wah. Irae, mai re. Ka bune na kau sana. Mama ya. Kalau dua Pak Aji, kalau dua Pak Aji ni. Pak Aji. Ya, oke. De wa'u kata le si dou cili ke, Pak Aji. Poro to'i ja Pak Aji. Hoi, tiang do karabo. Na ede mai raka ara nahu, wara ana muda ke. Mai re nei, au si. Irae, ake Pak Aji re nggahim. Oh, asam re ande ni. Re, kena ja be ede ita ke. Oke, ese ke. Ka taho, Pak Aji re. Irae, tua ka, ti ca'uku. De. Piti ake mbei nami. Irae, ka landa pa mbe'eku, ti ca'uku, mboto pitiku mada ke. Na ku boe pede re. Irae, mau, Bang. Nah, kodo. Mai ra, boe ba ita rau ti bune. Mangapa, Pak Aji? La Muna ke? La Muna. De na taho ja kalisu La Muna re. De taho ni kalisu ma ake re. Lain. Su kabajar ita ke. Tara ti ca'uku Pak Aji te, tua te. Raho kan piti, oke. Wara piti ndaiku, ti ca'uku. Ore pitin, Pak Aji e. Tabai dengar, na ku boe piti ni. Ngapa, ngapa? Irae, iyo ra, mai be pra mai, Pak Aji, mai. Ngapa, Pak Aji? Ngapa, Pak Aji? Ngapa ita? De na taho kalisu ro. Taho, taho. Taho e. Maan. Iyo ra, mai. De iyo ra, mai cara tio pandore. Mai, apa ke, Pak Aji? Pak Aji. Mau senang, Pak Aji. Sana ra Pak Aji re. De pa pata wa'u angi am cawa. Pata ni, Aji. Pak Aji kari. Mada La Muna. Irae, ento ja nuntu e. Inae, wati loa ku na hanu. Anu tolo ita, sera ake, Aji. Tolo nahu, sera ni. Ya, tolo. Wara pasaka lu karau ku nahu. Irae, ede ja misiki mada. Inae, ede caru ja ra lembo rima ke. Iya dong. Inae, ja ta pata pahun e. Irae, ti wara masalah nani. Terima dua Pak Aji atau? Iya. Au siap ta kali ngundai re. Iyo. Kau udah ngangil Muna nga. Kau udah ngai. Boha kasama tenggo nama mi kalai sira. Sama pa supu no dua. Sama. Yo bane mai hakon dai sia ma iwe. Bune si pahu ne ke da loa ku pata ke. Mane edar. Iyo. Ke mada ke. Irae. Jangan sarasa apa lagi? Irae, main aja. Irae. Irae, aja.